तो और मैं के कहूँ था? ले रोटी। ले भी। सब्जी लाऊं के और? थोड़ा नून ले दे, सब्जी सही है। नून ले, ले आऊं। मूली ना, मिट्टू है। तावल ना करा रे, डाभ का खाट के ऊपर। मेरी टेंशन ना ले तो। टेंशन है तेरी, और किसकी है? खा ले चुपचाप है। तो खान लग रहा, खा ले। अरे थम चुप रहो ना। मैं कहूँ भाई। रोटी हमेशा चुपचाप बैठ के खाया करें। आदत खराब है भाई इसकी। तेरी ये सही है। चुप हो जाओ इबे। खाण दे, जाओ, खाण दे, नहीं उठ के जा। तो खा ले चाचा, मैं के कहूँ सूं? चाचा ला। अर थारे पे एक दूसरे बिना रहा भी कोन्या जा। ना तो बेरा हमें। फिर? प्यार की लड़ाई है। प्यार की लड़ाई सै। क्यों भाई? चलो। तो ठीक सै, मैं खेत में जाऊँ इब, हैं? फिर रोटी तो खा लो छिक के। बस खा ली। फिर यो, अरे मैं उठा खामखा थारा चक्कर में। आज ही खेत में हो? हाँ, हो यो आया मैं, रोटी खाया हूँ। मूली खा ली ना। थारे भाई कित गए? खेत में गए भाभी, वो तो। खेत में गए? बिना पानी पुनी पिए? कदे कुरला करे कोन्या थारा भाई तो? मेरी माँ ने शेर जामे हैं दो। अच्छा, और तीसरा? हाँ, हाँ, हम ही दो। मैं और मेरा भाई है। अच्छा। और क्या? ठीक सै, खा लो रोटी। लो, चाय ले लो। चाय ले आई? तू कोन्या ले? ना, मन्नै पी ली पहले। न्यू कहूँ ना। हाँ। तन्नै पूरा माँ का फर्ज निभाया है। कदे भी तन्नै न्यू महसूस कोनी होने दिया कि भाभी है। तो मन्नै सदा ई इन्हें बालक देखे हैं, आई ना छोटे छोटे थे वे। वो तो बात सही है। अरे देख, अपना घर भी देख कितना सुख शांति चाल रहा है ना। या तो है ही। ये भी पूरी इज्जत करें। पूरी इज्जत है, मन्नै तो लागे पढ़ाई सही चल रही इनकी दोनुआं की। दोनुआं की दिखे चाल रही है। फिर भी जो विष्णु है ना, वो तो फिर भी किमे न किमे नाम रोशन कर रा, मन्नै ना यो महाबुद्धू लागे है। बताइए। संदीप। हाँ, यो के करेगा भाई? या तो सही ना तो। यो मन्नै कई बार देख लिया, किते बैठ्या रहे यो, कदे जोहड़ की पाल पे, कदे स्कूल के पीछे। यो जांदा ही कोनी। थम उसकी ना टांग ना खींचा करो। ओ, टांग खींचण लगे, तू भी उसकी मेर में बड़ी रहे है। मेर की होती, सही कहूँ हूँ, अगला पढ़ाई करे है। पढ़ाई करे सै, मैं तो इसके उलाहने बहाने समेट ल्यूं हूँ, ठीक है? तेरे तक आने कोनी देंदा। अच्छा। काल तो मैं मास्टर ने बुलाया था। क्या कहते? वो कह था, बोले, "अलबाद करके आवे है, वो स्कूल में कोनी आंदा कई बार।" तो बेरा कोनी के के उलाहने दे, मैं तो इस कान तो सुन्या करूँ, उस तो काढ दिया करूँ। लेकिन जचन वाली बात तो कोनी है। एक काम कर, मेरे तो यो डरेगा ना। अच्छा। ठीक सै, मेरे तो बात भी कोनी करेगा, ना किमे बतावेगा, इस तो पूछ, न्यू देख के बात सै। तो ठीक सै, मैं पूछूंगी। पढ़ाई पे ध्यान दे ले, तो किमी बन ज्या, किमी कर लेगा तो। भाई। यार। ओहो, विष्णु। अभी? हाँ। आ गया? के घुट रहे थे? मैं घुट तो के रहे थे। चाय पियो। के बात है? थारे खातर भी ले दूंगी। ना, इन्हें तो चाय कोनी देणी। तो कोनी पींदे भाई, आपने बेरा कोनी, कह रही ना छोटी। हाँ, तो अपने दौड़ पे ध्यान दे। ठीक है। दौड़ पे ध्यान दे रहा हूँ भाई, न्यू कहूँ था। हाँ। इब कल तेरा भाई फर्स्ट आ गया। अच्छा। और क्या? फर्स्ट आया है? और? पक्का? पक्का 101%। गलत करया भाई, फर्स्ट तो हर बार आवे है। ना, फर्स्ट तो भी ऊपर कहनो फर्स्ट आ जाए। मैं तो न्यू चाहूँ, मेरा भाई है ना, गाम में नहीं, जिले में नहीं, पूरा हरियाणा में फर्स्ट आवे। हरियाणा में ना मेरे भाई, भारत में फर्स्ट आऊंगा, लेकिन मन्नै करना पड़ेगा कोर्स। अच्छा। हाँ, 3 साल का कोर्स होगा मेरा। और संदीप फेर? संदीप मेरे तो भी ज्यादा नंबर ले रहा है। अच्छा? और बूझ ले। क्यों स्वाद ले रहा है मेरे रे? क्या होया? सच्चे बता दे। ठीक सै, मैं समझ गया भाई। तब मेरा सै, इसने समझा तू। इसने बता। के बात संदीप? सच्चाई बताऊं थमने, मेरा दिमाग कोनी चलता पढ़ाई में, और मैं पहले भी नाटूं था। यो है लाडला, यो तू के कहती? पढ़ाई में होशियार सै। और मैं खेत खात का काम संभाल लूंगा, डांगर ढोरां का कर लिया करूंगा। खेत संभालेगा। मैं बोलूंगा थारे बीच में, बस, थारा जानो, थारा काम जानो। अरे मूर्ख, पढ़ लेगा तो किमें काम आ जाएगा। क्यों धक्काताड़ा कर रहे हो? जब कह दी, दिमाग चलता है कोनी। संदीप, पढ़ाई बिना कुछ कोनी, बेरा होना चाहिए थमने। तो करे के? घर का काम सन है, पढ़ाई बिना। बोल, यो घर के काम करेगा, इसने न्यू कर रोटी पोणी सिखा दे। थमने के जरूरत है? फिर मैं कर लूंगा, मेरे कौन सा वो है? तेरे पे खेत का कोनी हो संदीप। भाई जी सा बड़ा गाना सा करूंगा। भाई, एक तारीख तै स्कूल में जाना बंद मेरा। बस। मेरा भाई, तेरे पे कोनी हो खेत का भाई, अच्छा, ठीक है? नहीं सुनता ना, एक घर ते लिकड़ जाऊंगा बस। उल्टी बात करे, थप्पड़ मारूंगा, घर ते लिकड़ जांगा। बेशक मार ले भाई, इब धक्काताणा करोगे तो और क्या करूंगा? तो कित तै सीख के आया ये बात घर ते लिकड़ने की? इतनी बड़ी बड़ी बात बोलन लगा, देख लो। देख ले भाई, भाई। इसमें गुस्सा ही घणा है। मास्टर तो बूझ लिए, पर कुकर चाला इसका दिमाग है। कोई बात कोनी, एक काम करिए, ज्यादा बहस ना करो इसके लिए, छोड़ो। न्यू कर, मेरे कान्या देख बे। हाँ। देख भी तो कोनी है, मेरे कान्नी देख। और सुबह मेरे गेल्यां खेत में चल पड़ी। हाँ, खेत में चल पड़ूँगा, जब मेरा जी होके चलूँगा। अक तेरी भाभी गेल्यां काम करा, गाड़ी। क्या यार, क्या? बुहारी काढ़ेगा। भाई। इसके लिए बस। आपणे, मेरी बात सुन, प्रॉब्लम है स्कूल की। स्कूल में ना खंदाओ, घर का करा लेओ के, तम गोबर ठुवा लेओ। भाई, पत्थर होगा तू। अर आगे की नहीं सोचा यार भाई, हाथ जोड़। तू जा तो भाई, जा। ठीक सै। भाई, घणी के गैल हो गया। क्यों इतनी गैल ना पड़े, काम कोई, रोटी खुवा दूँ मैं। ठीक सै, घाल दे रोटी, हाँ, घाल दे। ठीक है भाई, मैं भी। ना, तू, तेरे तो काम है। हाँ, तो संदीप, रोटी खा लो। तू कोर्स की कह था? हाँ, हाँ। वो तेरी भाभी बीच में बोल पड़ी थी, बता इब। भाई, कोर्स तो करना पड़ेगा। हाँ, तो कर ले। 3 साल का है। अरे, 3 का कर ले, कोई बात कोनी, उसके बाद नौकरी तो मिल जाएगी। नौकरी आपणे को उठै ना, हरियाणा में नहीं, देश विदेश में जाया करूँगा मैं तो। मेरा भाई, मैं तो नू ए चाहूँ, मेरे भाई का नाम हो अर गेल्लै मेरा हो। तो नाम तो हो जाएगा, लेकिन भाई, लोग नू कहें, "यो राकेश का भाई जाण लाग रहा।" देख, यो देख, विष्णु का भाई जाण लाग रहा। मेरी यार, मैं नू कहूँ, फिर तो ये बड़ी बड़ी मूछ कर लूँगा मैं। अरे मेरे भाई, मैं भी यही बात चाहूँ, लेकिन एक वा भाई बात। के, बता? कम से कम 8 लाख रुपए लगेंगे। 8 लाख? 8 लाख रुपए लगेंगे भाई, जद्दे कोर्स मेरा पूरा होगा, जद्दे आपका सपना पूरा करूँगा मैं। रोटी राट खा ले। ठीक है ना? ठीक है भाई। आप नू बताओ, खुश हो ना? अरे, मेरे भाई की खुशी में मेरी खुशी है। चलो, ठीक सै। चलो, मैं रोटी खा लूँ? हाँ। ठीक है भाई। 8 लाख रुपये, 8 लाख रुपया जुगाड़ करना भी हंसी खेल कोन्या। लो, रोटी खा लो। रोटी, भूख तो कोनी है। क्यों, के हो गया? थाम तो कुछ टेंशन में लागो था। क्या बात होगी? किमे ना, बात क्या होती? ना, नू तो परेशान को रहो तुम? ना, किमे बात कोनी। उन्नै खा ली के, दोनों ने? उन्नै तो खा ली। थाम बताओ, बताओ तो सही, के हो गया? किमे कोनी, ठीक सां। वो थोड़ा बहुत टेंशन हो जा, खात बीज के। वा टेंशन कोनी, या तो रोज की बात सै, ठीक है? खाद खूद की तो, मन्नै तो और बात लागै है। तुम भी बाल की खाल काढण हो जाए, है ना? बात या है, आज विष्णु नू कह था, नू बोला, "3 साल का कोर्स है भाई, और मेरी जिंदगी बन जाएगी अगर मैं वो कर लूँगा तो।" फिर कोर्स में तो रुपये लागेंगे। कोर्स में रुपये लागेंगे ना, वा ए तो बात होगी। अर रुपये भी थोड़े कोनी। कितने? 8 लाख रुपये। 8 लाख? 8 लाख। ये मन्नै उसकी हाँ तो भर ली, के करूँ, उसका मुँह नै देख के मेरे पै नाट्या कोन्या गया। या बात तो ठीक है। 8 लाख रुपये मांगेंगे, आवेंगे भी कित तै? बस वा ए सोच रहा हूँ मैं, आवेंगे कड़े तै। 4 लाख का जुगाड़ तो मैं कर दूँगा, बड्डा आला बेच के। अच्छा। बचे 4 एक, वो अगर तू कहे तो, तो मैं बताओ तो, नू क्यों, थम मन्नै दूसरी समझो के? अरे, मैं दूसरी कोन्या समझता। तो फिर? तू तेरी टूम दे देगी ना, तो के बेरा 4 पूरे हो जा। या ए कोई बात पूछण की है? थम टेंशन ना करो, रोटी खा लो, सारे काम सही हो जाएंगे। नू ना, माँ ने तेरे चढ़ाई थी टूम, और जब मैं बिकवाऊँ तो अच्छा भी कोन्या लगता। फिर नू कुकर बोलो तुम सोच समझ के, सीधे कह दो, फिर मैं नाट जाऊँगी? ठीक सै, तो मैं तड़के दे आऊँगा। हाँ, और विष्णु और नै ना बेरा पाटना चाहिए इस बात का। ठीक है, ना लागै बेरा उननै। ठीक सै, ना टेंशन करो तम। ठीक। ये कह दो रे, फोन कर लिए, कोई फोन कोन ठावे, अरे तू ए ठा ले। जरूरत हो ना, जिब तो भाई, जित्तू भाई, पैसे दे दे, जरूरत सै। गरीब देख, टेम खराब है कसूता, देने बंद करने पड़ेंगे पैसे तो। जित्तू भाई। हाँ, राकेश है। हाँ, राम राम भाई। राम राम भाई। भाई, मैं काम आया था तेरे धोरै। के काम आया था भाई राकेश? भाई, मन्नै किमे पीसे की जरूरत थी। ये पैसे आले क्यों आओ सारे मेरे धोरै? कोई राजी खुशी भी बूझ लिया करो, जीवै है अक मरै है। यार, नू कहा करैं राजा भोज तो राजा भोज हो है। जड़ै आस हो माणस नै, उड़ै भाई आवैगा। बता फिर। मन्नै 8 एक लाख की जरूरत है। 8 लाख? हाँ, हाँ। कदे 8 हजार लेणा आया हो? किसी बात करै यार जित्तू, 8 लाख लेणा आया हूँ। 8 लाख लेणा आया है? हाँ। पैसे तो मिल जाएंगे। पर देगा किस तरह? भाई, जिस तरां लेके जांगा उस तरां दे जांगा। वा बात तो ठीक सै। अर नू तो बता, इतना रुपया करेगा के? मेरा भाई विष्णु का ना एडमिशन करवाणा है मन्नै कितै, उसके बाद में बहुत बढ़िया नौकरी मिल जाएगी उसनै। भाई, सुन ले राकेश, पैसे मिल जाएंगे। ठीक सै, 2 महीने तक तो लगेंगे 2 रुपये सैकड़ा। अच्छा। ठीक, अर जिसे भी 6 महीने होए तो जो गहणे धर राख्या है ना, जो धरेगा वो मेरा हो जाएगा। तू नू देख ले, गहणे के धरेगा? आपणे चाहिए चीज। अपना किल्ला रहा, वो दे देंगे। किल्ला सै तेरै? हाँ, हाँ। तेरे नाम सै के? हाँ, हाँ, अपने रहा रे, के दिक्कत है? बाद में लफड़े हो जाया करै हैं। यार, किसी बात करै तू, आज तक कोई लफड़े की बात देखी मेरी? अरे यो देख, सवेरे का फोन करण लाग रहा, मीठे बोल के ले जा हैं। जित्तू भाई। पाछे फोन भी कोन ठावै भाई। भाई जित्तू, मैं इसा कोन्या। तन्नै कोई बात सुनी है मेरी इसी? देख ले भाई राकेश, मेरी गैल तो देख पहली बार वास्ता पड़्या है और इतनी मोटी रकम ले जाण लग रहा है। मन्नै सख्त जरूरत सै पीस्यां की, मैं आस करके आया हूँ भाई। ठीक है, तेरे पीसे है ना, कति दूध धोए दूँगा भाई मैं, हाथ जोड़ के दूँगा। अरे, सब नू ए कहैं भाई राकेश। और विश्वास कुकर दिवाऊँ भाई तन्नै मैं? चल ठीक सै भाई, भाई कहा है तो। तो मन्नै दे दे, मेरा भाई तड़के जावैगा। 10:30 बजे बैंक में मिल लिए। ठीक सै। ठीक सै। ठीक सै। हाँ। ठीक है भाई। अच्छा भाई। तेरा एहसान भाई जिंदगी भर नहीं भूलूँगा मैं जित्तू भाई। देख भाई राकेश, एहसान की तो, जो बात थी वो बता ए दी, नहीं बाद में देख बात बिगड़ जाएगी। ना, ना, इसी बात आवै ए कोनी। अर देख, जिक्र ना करी किसे के सामी भाई। ठीक है? जिक्र तो भाई देख, ये तो तेरी मेरी बात सै। ठीक सै। बाद में जब बात बिगड़ेगी तो दुनिया पे तमाशा देख लेगी। कोए ना, वा लिखा पढ़ाई जो ना, वा काल कर लेंगे आपां। वा तो कर लेंगे, आज तो ऊं भी छुट्टी सै। ठीक सै। ठीक है, अच्छा भाई। ठीक। हाँ, एक और। या बात जरूर ध्यान राखिए, किसे आग्गै जिक्र ना करियो। आप तै फिर एक बार प्रार्थना करूँ मैं। अरे, कोई बात कोनी भाई राकेश। ठीक सै। अपना तो जाब्ता राखिए बस। ठीक है, ठीक है भाई। निभा ले भाई राकेश फर्ज, आखिरी में लागनी तो लात ए है। हाँ भाई, किसके कोन लागी लात? बाकी आगे देख लिए स्टोरी में, सब दिखा दूँगा।